Благословен Бог наш, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Коль возлюбленна селения Твоя, Господи сил! Желает и скончавается душа моя во дворы Господни, сердце мое и плоть моя возрадовастася о Бозе живе. Ибо птица обрете себе храмину, и горлица гнездо себе, идеже положит птенцы своя, олтари Твоя, Господи сил, Царю мой и Боже мой. Блажени живущии в дому Твоем, в веки веков восхвалят Тя. Блажен муж, емуже есть заступление у Тебе, восхождения в сердце своем положи, во юдоль плачевную, в место, еже положи, ибо благословение даст законополагаяй. Пойдут от силы в силу, явится Бог богов в Сионе. Господи Боже сил, услыши молитву мою. Внуши, Боже Иаковль. Защитниче наш, виждь, Боже, и призри на лице христа Твоего. Яко лучше день един во дворех Твоих паче тысящ, изволих приметатися в дому Бога моего паче, неже жити ми в селениих грешничих. Яко милость и истину любит Господь Бог, благодать и славу даст, Господь не лишит благих ходящих незлобием. Господи Боже сил, блажен человек уповаяй на Тя. Благоволил еси, Господи, землю Твою, возвратил еси плен Иаковль, оставил еси беззакония людей Твоих, покрыл еси вся грехи их. Укротил еси весь гнев Твой, возвратился еси от гнева ярости Твоея. Возврати нас, Боже спасений наших, и отврати ярость Твою от нас. Еда во веки прогневаешися на ны, или простреши гнев Твой от рода в род? Боже, Ты обращься оживиши ны, и людие Твои возвеселятся о Тебе. Яви нам, Господи, милость Твою, и спасение Твое даждь нам. Услышу, что речет о мне Господь Бог, яко речет мир на люди Своя, на преподобныя Своя, и на обращающия сердца к Нему. Обаче близ боящихся Его спасение Его, вселити славу в землю нашу. Милость и истина сретостеся, правда и мир облобызастася. Истина от земли воссия, и правда с небесе приниче. Ибо Господь даст благость, и земля наша даст плод свой. Правда пред Ним предидет и положит в путь стопы своя. Приклони, Господи, ухо Твое, и услыши мя, яко нищ и убог есмь аз. Сохрани душу мою, яко преподобен есмь. Спаси раба Твоего, Боже мой, уповающего на Тя. Помилуй мя, Господи, яко к Тебе воззову весь день. Возвесели душу раба Твоего, яко к Тебе взях душу мою. Яко Ты, Господи, благ и кроток, и многомилостив всем призывающим Тя. Внуши, Господи, молитву мою, вонми гласу моления моего. В день скорби моея воззвах к Тебе, яко услышал мя еси. Несть подобен Тебе в бозех, Господи, и несть по делом Твоим. Вси языцы, елики сотворил еси, приидут и поклонятся пред Тобою, Господи, и прославят имя Твое, яко велий еси Ты, и творяй чудеса, Ты еси Бог един. Настави мя, Господи, на путь Твой, и пойду во истине Твоей. Да возвеселится сердце мое боятися имене Твоего. Исповемся Тебе, Господи Боже мой, всем сердцем моим, и прославлю имя Твое в век, яко милость Твоя велия на мне, и избавил еси душу мою от ада преисподнейшего. Боже, законопреступницы восташа на мя, и сонм державных взыскаша душу мою, и не предложиша Тебе пред собою. И Ты, Господи Боже мой, щедрый и милостивый, долготерпеливый, многомилостивый и истинный, призри на мя и помилуй мя. Даждь державу Твою отроку Твоему, и спаси сына рабы Твоея. Сотвори со мною знамение во благо. И да видят ненавидящии мя, и постыдятся, яко Ты, Господи, помогл ми и утешил мя еси. Сотвори со мною знамение во благо, и да видят ненавидящии мя, и постыдятся, яко Ты, Господи, помогл ми и утешил мя еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйтеся, праведнии, о Господе, правым подобает похвала. Исповедайтеся Господеви в гуслех, во псалтири десятиструннем пойте Ему. Воспойте Ему песнь нову, добре пойте Ему со восклицанием, яко право слово Господне, и вся дела Его в вере. Любит милостыню и суд Господь, милости Господни исполнь земля. Словом Господним небеса утвердишася, и духом уст Его вся сила их. Собираяй яко мех воды морския, полагаяй в сокровищах бездны. Да убоится Господа вся земля, от Негоже да подвижутся вси живущии по вселенней. Яко Той рече, и быша, Той повеле, и создашася. Господь разоряет советы языков, отметает же мысли людей и отметает советы князей. Совет же Господень во век пребывает, помышления сердца Его в род и род. Блажен язык, емуже есть Господь Бог его, людие, яже избра в наследие Себе. С небесе призре Господь, виде вся сыны человеческия, от готоваго жилища Своего призре на вся живущия на земли. Создавый наедине сердца их, разумеваяй вся дела их. Не спасается царь многою силою, исполин не спасется множеством крепости своея. Ложь конь во спасение, во множестве же силы своея не спасется. Се, очи Господни на боящияся Его, уповающия на милость Его, избавити от смерти души их и препитати я в глад. Душа же наша чает Господа, яко Помощник, Защититель наш есть. Яко о Нем возвеселится сердце наше, и во имя святое Его уповахом. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословлю Господа на всякое время, выну хвала Его во устех моих. О Господе похвалится душа моя, да услышат кротцыи и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, вознесем имя Его вкупе. Взысках Господа, и услыша мя, от всех скорбей моих избави мя. Приступите к Нему и просветитеся, лица ваша не постыдятся. Сей нищий воззва, и Господь услыша и, от всех скорбей его спасе и. Ополчится Ангел Господень окрест боящихся Его, избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь, блажен муж, иже уповает Нань. Бойтеся Господа, вси святии Его, яко несть лишения боящимся Его. Богатии обнищаша и взалкаша, взыскающии же Господа не лишатся всякаго блага. Приидите, чада, послушайте мене, страху Господню научу вас. Кто есть человек хотяй живот, любяй дни видети благи? Удержи язык твой от зла и устне твои, еже не глаголати льсти. Уклонися от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени и. Очи Господни на праведныя, уши Его в молитву их. Лице же Господне на творящия злая, еже потребити от земли память их. Воззваша праведнии, Господь услыша их и от всех скорбей их избави их. Близ Господь сокрушенных сердцем, смиренныя духом спасет. Многи скорби праведным, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящии праведнаго прегрешат. Избавит Господь души раб Своих, и не прегрешат вси уповающии на Него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Суди, Господи, обидящия мя, побори борющия мя. Приими оружие и щит и востани в помощь мою. Изсуни меч, заключи сопротив гонящих мя. Рцы души моей: спасение твое есмь Аз. Да постыдятся, посрамятся ищущии душу мою, да возвратятся вспять и постыдятся мыслящии ми злая. Да будут яко прах пред лицем ветра, и Ангел Господень оскорбляя их. Да будет путь их тьма и ползок, и Ангел Господень погоняя их. Яко туне скрыша ми пагубу сети своея, всуе поносиша души моей. Да приидет ему сеть, юже не весть, и ловитва, юже скры, да обымет и, и в сеть да впадет в ню. Душа же моя возрадуется о Господе, возвеселится о спасении Его. Вся кости моя рекут: Господи, Господи, кто подобен Тебе? Избавляяй нища из руки крепльших его, и нища и убога от расхищающих его. Воставше на мя свидетеле неправеднии, яже не ведях, вопрошаху мя. Воздаша ми лукавая воз благая, безчадие души моей. Аз же, внегда они стужаху ми, облачахся во вретище, смирях постом душу мою, молитва моя в недро мое возвратится. Яко ближнему, яко брату нашему, тако угождах, яко плача, сетуя, тако смиряхся. И на мя возвеселишася и собрашася, собрашася на мя раны, и не познах, разделишася и не умилишася. Искусиша мя, подражниша мя подражнением, поскрежеташа на мя зубы своими. Господи, когда узриши? Устрой душу мою от злодейства их, от лев единородную мою. Исповемся Тебе в церкви мнозе, в людех тяжцех восхвалю Тя. Да не возрадуются о мне враждующии ми неправедно, ненавидящии мя туне, помизающии очима. Яко мне убо мирная глаголаху и на гнев лести помышляху. Разшириша на мя уста своя, реша: благоже, благоже, видеша очи наши. Видел еси, Господи, да не премолчиши. Господи, не отступи от мене. Востани, Господи, и вонми суду моему, Боже мой, Господи мой, на прю мою. Суди ми, Господи, по правде Твоей, Господи, Боже мой, да не возрадуются о мне. Да не рекут в сердцах своих: благоже, благоже души нашей, ниже да рекут: пожрохом его. Да постыдятся, посрамятся вкупе радующиися злом моим, да облекутся в студ и срам велеречующии на мя. Да возрадуются, возвеселятся хотящии правды моея, да рекут выну: да возвеличится Господь, хотящии мира рабу Его. И язык мой поучится правде Твоей, весь день хвале Твоей. Глаголет пребеззаконный согрешати в себе: несть страха Божия пред очима его. Яко ульсти пред ним обрести беззаконие свое, возненавидети. Глаголы уст его беззаконие, лесть, не восхоте разумети, еже ублажити. Беззаконие помысли на ложи своем, предста всякому пути неблагу, о злобе же не негодова. Господи, на небеси милость Твоя, истина Твоя до облак. Правда Твоя яко горы Божия, судьбы Твоя бездна многа. Человеки и скоты спасеши, Господи. Яко умножил еси милость Твою, Боже, сынове же человечестии в крове крилу Твоею надеятися имут. Упиются от тука дому Твоего, и потоком сладости Твоея напоиши я. Яко у Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя и правду Твою правым сердцем. Да не приидет мне нога гордыни, и рука грешнича да не подвижит мене. Тамо падоша вси делающии беззаконие, изриновени быша и не возмогут стати. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Не ревнуй лукавнующим, ниже завиди творящим беззаконие. Зане яко трава скоро изсшут и яко зелие злака скоро отпадут. Уповай на Господа и твори благостыню, и насели землю, упасешися в богатстве ея. Насладися Господеви, и даст ти прошения сердца твоего. Открый ко Господу путь твой, уповай на Него, и Той сотворит. И изведет яко свет правду твою, судьбу твою яко полудне. Повинися Господеви и умоли Его. Не ревнуй спеющему в пути своем, человеку творящему законопреступление. Престани от гнева и остави ярость, не ревнуй еже лукавновати. Зане лукавнующии потребятся, терпящии же Господа, тии наследят землю. И еще мало, и не будет грешника, и взыщеши место его, и не обрящеши. Кротцыи же наследят землю, насладятся во множестве мира. Назирает грешный праведнаго и поскрежещет нань зубы своими. Господь же посмеется ему, зане прозирает, яко приидет день его. Меч извлекоша грешницы, напрягоша лук свой, низложити убога и нища, заклати правыя сердцем. Меч их да внидет в сердца их, и луцы их да сокрушатся. Лучше малое праведнику, паче богатства грешных многа. Зане мышцы грешных сокрушатся, утверждает же праведныя Господь. Весть Господь пути непорочных, достояние их в век будет. Не постыдятся во время лютое, и во днех глада насытятся, яко грешницы погибнут. Врази же Господни, купно прославитися им, вознестися, исчезающе яко дым исчезоша. Заемлет грешный и не возвратит, праведный же щедрит и дает. Яко благословящии Его наследят землю, кленущии же Его потребятся. От Господа стопы человеку исправляются, и пути его восхощет зело. Егда падет, не разбиется, яко Господь подкрепляет руку его. Юнейший бых, ибо состарехся, и не видех праведника оставлена, ниже семене его просяща хлебы. Весь день милует и взаим дает праведный, семя его во благословение будет. Уклонися от зла и сотвори благо, и вселися в век века. Яко Господь любит суд и не оставит преподобных Своих, во век сохранятся. Беззаконницы же изженутся, и семя нечестивых потребится. Праведницы же наследят землю и вселятся в век века на ней. Уста праведнаго поучатся премудрости, язык его возглаголет суд. Закон Бога его в сердце его, и не запнутся стопы его. Сматряет грешный праведнаго и ищет еже умертвити его. Господь же не оставит его в руку его, ниже осудит его, егда судит ему. Потерпи Господа и сохрани путь Его, и вознесет тя еже наследити землю, внегда потреблятися грешником узриши. Видех нечестиваго превозносящася и высящася яко кедры Ливанския. Мимо идох, и се не бе, и взысках его, и не обретеся место его. Храни незлобие и виждь правоту, яко есть останок человеку мирну. Беззаконницы же потребятся вкупе, останцы же нечестивых потребятся. Спасение же праведных от Господа, и Защититель их есть во время скорби. И поможет им Господь, и избавит их, и измет их от грешник, и спасет их, яко уповаша на Него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Иже в 9-й час нас ради плотию смерть вкусивый, умертви плоти нашея мудрование, Христе Боже, спаси нас. Иже в 9-й час нас ради плотию смерть вкусивый, умертви плоти нашея мудрование, Христе Боже, и спаси нас. Приближится молитва моя пред Тя, Господи, по словеси Твоему вразуми мя. Иже в 9-й час нас ради плотию смерть вкусивый, умертви плоти нашея мудрование, Христе Боже, и спаси нас. Да внидет прошение мое пред Тя, Господи, по словеси Твоему избави мя. Иже в 9-й час нас ради плотию смерть вкусивый, умертви плоти нашея мудрование, Христе Боже, и спаси нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Иже нас ради рождейся от Девы, и распятие претерпев, Благий, испровергий смертию смерть, воскресение явлей яко Бог, не презри, яже создал еси рукою Твоею. Яви человеколюбие Твое, Милостиве, приими рождшую Тя Богородицу, молящуюся за ны, и спаси, Спасе наш, люди отчаянныя. Не предаждь нас до конца имене Твоего ради, и не разори завета Твоего, и не отстави милости Твоея от нас, Авраама ради возлюбленнаго от Тебе, и за Исаака, раба Твоего, Израиля, святаго Твоего. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Видя разбойник Начальника жизни на Кресте висяща, глаголаше: аще не бы Бог был воплощся, Иже с нами распныйся, не бы солнце лучи своя потаило, ниже бы земля трепещущи тряслася. Но вся терпяй, помяни мя, Господи, во Царствии Твоем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Посреде двою разбойнику мерило праведное обретеся Крест Твой: овому убо низводиму во ад тяготою хуления, другому же легчащуся от прегрешений к познанию богословия. Христе Боже, слава Тебе. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Агнца и Пастыря, Спаса мира на Кресте зрящи Рождшая Тя, глаголаше слезящи: мир убо радуется, приемля избавление, утроба же Моя горит, зрящи Твое распятие, еже за вся терпиши, Сыне и Боже Мой. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Иже на всякое время, на всякий час, на небеси и на земли покланяемый и славимый, Христе Боже, долготерпеливе, многомилостиве, многоблагоутробне, Иже праведныя любяй и грешныя милуяй, Иже вся зовый ко спасению обещания ради будущих благ. Сам, Господи, приими и наша в час сей молитвы, исправи живот наш к заповедем Твоим, души наша освяти, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти, избави нас от всякия скорби, зол и болезней, огради нас святыми Твоими ангелы, да ополчением их соблюдаеми и наставляеми, достигнем в соединение веры, в разум неприступныя Твоея славы. Яко благословен еси во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Именем Господним, Высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Боже, ущедри ны и благослови ны, просвети лице Твое на ны и помилуй ны. Аминь. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения, любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Владыко Господи Иисусе Христе, Боже наш, долготерпевый о наших согрешениих и даже до нынешняго часа приведый нас, воньже на Животворящем Древе вися, благоразумному разбойнику иже в рай путесотворил еси вход и смертию смерть разрушил еси, очисти нас, грешных, недостойных раб Твоих. Согрешихом бо и беззаконновахом, и несмы достойни возвести очеса наша, воззрети на высоту небесную, зане оставихом путь правды Твоея, и ходихом в волях сердец наших. Но молим Твою безмерную благость: пощади нас, Господи, по множеству милости Твоея, и спаси нас имене Твоего ради святаго, яко исчезоша в суете дние наши. Изми нас из руки сопротивнаго, и остави нам грехи наша, умертви плотское наше мудрование, да, ветхаго отложивше человека, в новаго облецемся и Тебе поживем, нашему Владыце, Благодетелю. И тако Твоим последующе повелением, в вечный покой достигнем, идеже всех веселящихся жилище. Ты бо еси воистинну истинное веселие и радость любящим Тя, Христе Боже наш, и Тебе славу возсылаем со Безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим, Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени нищии духом, яко тех есть Царство Небесное. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени плачущии, яко тии утешатся. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени кротцыи, яко тии наследят землю. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени алчущии и жаждущии правды, яко тии насытятся. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени милостивии, яко тии помиловани будут. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени чистии сердцем, яко тии Бога узрят. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени миротворцы, яко тии сынове Божии нарекутся. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени изгнани правды ради, яко тех есть Царство Небесное. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени есте, егда поносят вам, и ижденут, и рекут всяк зол глагол на вы лжуще, Мене ради. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Помяни нас, Владыко, егда приидеши во Царствии Твоем. Помяни нас, Святый, егда приидеши во Царствии Твоем. Лик небесный поет Тя и глаголет: «Свят, свят, свят, Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея». Приступите к Нему и просветитеся, лица ваша не постыдятся. Лик небесный поет Тя и глаголет: «Свят, свят, свят, Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея». Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Лик святых ангел и архангел со всеми небесными силами поет Тя и глаголет: «Свят, свят, свят, Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея». И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым. И во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, Иже от Отца рожденного прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша. Нас ради человек и нашего ради спасения сшедшего с небес и воплотившегося от Духа Свята и Марии Девы, и вочеловечшася. Распятого же за ны при Понтийстем Пилате, страдавша и погребенна, и воскресшего в третий день по Писанием, и восшедшего на небеса, и седящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца. И в Духа Святого, Господа, Животворящего, Иже от Отца исходящего, Иже со Отцем и Сыном спокланяема и сславима, глаголавшего пророки. Во едину Святую, Соборную, Апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов. Чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Ослаби, остави, прости, Боже, прегрешения наша, вольная и невольная, яже в слове и в деле, яже в ведении и неведении, яже во дни и в нощи, яже во уме и помышлении, вся нам прости, яко Благ и Человеколюбец. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. На горе преобразился еси, и якоже вмещаху ученицы Твои, славу Твою, Христе Боже, видеша, да егда Тя узрят распинаема, страдание убо уразумеют вольное, мирови же проповедят, яко Ты еси воистину Отчее сияние. Вознесыйся на Крест волею, тезоименитому Твоему новому жительству щедроты Твоя даруй, Христе Боже, возвесели нас силою Твоею, победы дая нам на супостаты, пособие имущим Твое оружие мира, непобедимую победу. Твердыя и боговещанныя проповедатели, верх ученик Твоих, Господи, приял еси в наслаждение благих Твоих и покой, болезни бо онех и смерть приял еси паче всякого всеплодия, Едине сведый сердечная. В Мирех, святый, священнодействитель показался еси, Христово бо, преподобне, Евангелие исполнив, положил еси душу твою о людех твоих, и спасл еси неповинныя от смерти. Сего ради освятился еси, яко великий таинник Божия благодати. Священнейшими твоими нравы украшаем, священства одеждою озарился еси, всеблаженне богомудре Порфирие, и исцелений удобряеши возвышеньми, моляся непрестанно о всех нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Со святыми упокой, Христе, души раб Твоих, идеже несть болезнь, ни печаль, ни воздыхание, но жизнь бесконечная. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Предстательство христиан непостыдное, ходатайство ко Творцу непреложное, не презри грешных молений гласы, но предвари, яко Благая, на помощь нас, верно зовущих Ти. Ускори на молитву и потщися на умоление, предстательствующи присно, Богородице, чтущих Тя. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся Тебе, Господу Богу нашему, еже услышатися гласу молитв, помиловати рабов Твоих, о здравии, долгоденствии господина нашего Блаженнейшего митрополита Онуфрия, Высокопреосвященнейшего митрополита Федора с его богохранимою паствою, соборное наше духовенство и всей во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Еще молимся о богохранимей стране нашей, властех и воинстве ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Еще молимся о братиях наших священницех, священномонасех и всем во Христе братстве нашем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных, приснопамятных святейших патриарсех православных, создателех святого храма сего, всех прежде почивших отцех и братиях, зде лежащих и повсюду, православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении, оставлении грехов рабов Божиих, братий и сестер, прихожан святого храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, дабы мир и тишину вселити в землю нашу Украинскую и избавити нас от всякого врага и супостата. Сердцем сокрушенным взываем Тебе, Господи, Источниче любве и милосердия, великодаровитый Защитниче наш, скоро услыши, милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся Тебе, Господу Богу нашему, еже услышатися гласу моления нашего и молитвы и помиловати рабов Твоих, о здравии, долгоденствии Блаженнейшего митрополита Онуфрия, предстоятеля Украинской Православной Церкви, благодатной и спасительной, и о здравии Высокопреосвященнейшего митрополита Федора с его богохранимою паствою, соборное наше духовенство, соборный православный наш народ, и о здравии и долгоденствии Нины со сродниками, в исполнении прошения, и о здравии болящего Иоанна, Владимира, Елены, Тамары, Юлии, Николая, болящей Людмилы, болящей Ирины, болящего Мирослава, Игоря, Светланки, Виктора, Романа, Марины, Елены, монахини Серафимы, Марии, Татьяны, Анастасии, Василия, Николая, Дарьи, Наталки, и о здравии инокини Анастасии со сродниками, о ниспослании Божией помощи, дара духовно-телесное исцеление с долгоденствием, и о здравии, исцелении болящей Ольги, о ниспослании Божией помощи, радости духовныя, о здравии Иоанны со чадом их и внуками их, о здравии Василия, Магдалины, Петра, Иоанна, Ольги, протоиерея Василия, матушки Анны, матушки Ирины, и о здравии учащейся Анны, учащейся Серафимы, учащихся отрока Димитрия, Марии, и всех наших детей учащихся, и о здравии, и помощи Божией благодарных Иоанна и Марии, болящего Славика, юноши Николая, Яника, Софийки, Любови и Юрия, о здравии болящей монахини Серафимы, болящей Анны, Елены, отрока Назария, и о здравии болящих, тяжко болящего Михаила, Олены, Ярослава, болящего Сергия, за спасение наших воинов, Михаила, Снежаны, воина Михаила, воина Владимира, воина Андрея, воина Артура, воина Тихона, воина Руслана и всех наших воинов, и о здравии именинника пономаря Тарасия, Владимира, Любови, Эмилии, Серафимы, о здравии тяжко болящей Марии, Зоряны, за исцеление, о здравии Марии с детьми, внуками, болящей Людмилы, идущей на операции, болящего Василия на операции, болящего Димитрия, Людмилы, Татьяны, учащейся Анны, Марины, болящей Анны, Марины, Надежды, Марьяны, Анны, Василия, Василины, Татьяны, Андрея, Ольги, Димитрия, Алексея, Валентина, Нины, Алексея, Анастасии, Романа, Татьяны, Владимира, Романа, Анастасии, Данила, Владислава, Диана, Анны, Дианы, Марии, Зоряны, Марии, воина Виталия, воина Гавриила и всех наших воинов, и Татьяны, Анны, Светланки, Владимира, и о здравии, помощи Божией Юрка и Наталии, Юрия, отрока Павла и Романа, Галины и Александра, болящих Анны, Михаила, Анастасии, Надии, Димитрия, Галины, Николая, Анастасии, Юрия и Иру, и Алексия, Всеволода, Каролины, Златы, Марии, Евгении, Кристины, и о здравии всех поминаемых в сорокоусте, и всех предстоящих, молящихся, благодатию и щедротами исполнити вся прошения их, ниспослати людям нашим дар духовно-телесного исцеления, радость духовную, радость спасения, Дух Христов, покров Божия Матери, рцем вси: Господи, услыши и милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих, добродеющих во святем и всечестнем храме, труждающихся, поющих и предстоящих людех, ожидающих Тебе великия и богатыя милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, блаженнейшего Владимира, блаженнейшего Николая, Алексия, Александра, и упокоении приснопамятного митрополита Николая Американского, упокоении Андрея, Марии, Теллы, Антония, Елизаветы, Павла, приснопамятного Василия, Пелагии, приснопамятных Романа, Николая, Василия, Иосифа, Романа, Елены, Валентина, Алексея, Марии, Василия, Елены, Мечислава, Надии, Варвары, новопреставленных Анны, Анны, Михаила, Виктории, Виктории, Владимира, Александра, Сергия, Сергия, приснопамятного Владимира, Веры, Ольги, Михаила и Лидии, Анатолия и Юрия, Константина и Владимира, приснопамятного Михаила, схиархимандрита Ионы, матушки Алипии, Юлии, Юлии, Ирины, Ивана, приснопамятных Георгия и Наталии, и упокоении Владимира, Тамары, упокоении Юрия и Олены, Василия, Агафии, Вероники, упокоении диакона Иоанна, протодиакона Василия и упокоении протоиереев Степана, Степана, Михаила, Иоанна, Михаила, Владислава, Георгия, Михаила, упокоении архимандрита Дормидонта, архимандрита Серафима, архимандрита Онуфрия, архимандрита Василия, архимандрита Ионы, и упокоении всех поминаемых нами в сорокоусте, и воинов, на поле брани убиенных за веру и Отечество, о еже проститися им всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко да Господь Бог учинит души, идеже праведные упокояются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божия, Царства Небесного, оставления грехов их у Христа, бессмертного Царя и Бога нашего, просим. Подай, Господи. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших рабов Божиих, усих поминаемых на упокоение, поминаемых в сорокоусте, и воинов, на поле брани убиенных за веру и Отечество, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем, пресвятым, благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во блаженном успении вечный покой подай, Господи, всем поминаемым упокоение, сотвори им вечную память. Вечная память, вечная память, блаженный покой, вечная им память. Блаженный покой, вечная им память. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Христос посреди нас. Нині церква вспоминає святого Тита Печерського, бившого воїна, у Дальніх печерах Києво-Печерської лаври. Із його житія узнаєм, що, будучи воїном, присвятив своє життя уже служенню Господу, як воїн Христов, у монастирі. Господь подарував йому то, што дарує, навірно, большинству із наших людей православних, і не тілько монахам, но і многим людям, котрі у простих сім'ях живуть, оскілько особливо в нас у Закарпатті, на історичній Карпатській Руси, устав монашеський, як богослужебний, був одинаковий як у монастирях, так і на приходах. І постники на люди були дуже великі. Достатньо вспом'янути нам не тілько когось прапрадідів, достаточно наших бабок і дідиків вспомнити, які они були добротні постники, молитвенники. І много раз наші бабки вдруг заявляють дітям: «Діточки, покличте мені того, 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 бо я буду помирати». Откуда вони знали такоє? Што це за дар Божий? Коли, єсли безбожники умирають, или, кажуть, да, іногда не умирають, а позорно погибають, у тому місці, навіть де не чекали, і їхній смисл битія просто розпадається, то у християн православних смисл життя особливо важний. Християни навіть знали день, коли они будуть мати ісход у вічноє життя. Так і нині преподобному Титу Печерському Бог открив, що він спасся подвигом і покликаний у живот вічний. Подобно тому і преподобний Прокопій Декаполіт также оставив сей суєтний світ, в пості і молитві став благодатний і показав: пребиваючи з Богом, смисл життя одкривається зовсім по-іному, чим у людей невіруючих і безбожних, у котрих всьо сіроє, всьо життя сіроє, всьо життя якісь там прощоти. Но не є ніколи радості, надії, што би чоловік мав нєчто твердоє. Така проблема у каждого безбожника. Тим більше, як і Битіє сообщає, што Ной, коли войшов уже в ковчег, зійшли з ним з каждої тварі по парі, пішло, і всьо погибло внє корабля Ноя. А ті спаслися. Будучи прообразом Церкви Христової, Ноїв ковчег, великий корабль, став образом новозавітної церкви, де ми, вірою у Христа Ісуса, принимає крещення во ім'я Господнє, ми входим на корабль церкви, всередину церкви. Ми становимся кліточками на великому організмі тіла церкви. Тіло є тіло Христово, а глава церкви сам Христос Господь. Вот почому всегда у православних чотко звучало: у світі є повно всяких там релігій, релігійних організацій. Но є одна, котора іменується канонічна православна церков, в которій є спасеніє. Якщо це не розуміють майже невіруючі або поголовно нецерковні чиновники, для них всі релігії рівні. І коли хтось скаже, що це спасительна, то вони щиро удивляються, цим показуючи, які вони закінчені безбожники. Їм все равно. Віруючі, не віруючі, всі релігії... І якщо вдруг чиновники рішили, що ця релігія буде наша обща, то громадяни мають немедленно соглашитися, а й котрі не погоджуються, шпіони. І в результаті проісходить у чиновників переворот і безуміє, внутрі што-то вривається, і вони начинають робити катастрофічні помилки, начинаючи переслідувати мирних своїх громадян. Вот почому іменно Ноїв ковчег всегда буде для православних образ корабля, на которому можна спастися. Безумовно, скажуть так: не лиш один корабль у Ноя. А єсли хтось собі зробив плот на чотирьох дощечках, і от пливе собі по морю, пливе, но перша волна закриває плот. Тілько великий корабль, Божий корабль, ніякі волни життя не ламлють. Про се пише іще інтересний мудрійший Соломон. В притчі Соломона всегда акцентується то, што од Божих древніх часів, од созданія міра не мінялося. Єсли творці атеїстичної ідеї, што розвивалося од простих форм до великих, наконець із обезьяни став чоловік, то удивительно, Соломон то розрушає. Ніякого розвитія особливого не було, наоборот. Послі гріхопадіння проізошов злом. Майже 95% знань люди утратили. Та, утратили Адам і Єва знання о творенні міра. І лиш пізніше учені будуть копатися та будуть одкривати всякі там закони, не создавати закони, а розкопати, одкрити. Причом, чим більше ближе до Бога і віруючий, тим більше одкривав. Ми з удивленням слухаєм, як деякі ужгородські наші професора часто виражалися так: ви знаєте, я професор, я не можу бути віруючий. Конечно, не можеш бути віруючим, потому што настоящий віруючий откриває закони Божі, є настоящий учений. А ви, так називаємі атеїсти, не настоящі учені, котрі захищалися по якимсь творцям, по працям земних вождів, а подлинної науки не знають. Вот почему притча Соломона каже: син мудрий радує отца, син глупий огорчення для його матері. І не допустить Господь терпіти голода душі праведного. Єсли Бог видить намір чоловіка, то вже сам намір має дуже велику ціну. Ти ще нічого не зробив, но ти вже запланував зробити добре діло, і Господь іде тобі назустріч. Твоя душа голодна правди, Господь піде назустріч і тобі дасть много знайомих. Маса людей в нашому соборі розказують історії, што вони ці їхали в автобусі, ці летіли в самольоті, ці пливли на кораблі, ці просто десь пішли на відпочинок. У них ніколи не було время, што би вони когось не зустріли, потрібного для спасіння, для духовного. Так Господь собирає своїх, зводить своїх, і взаємно вони поучають один одного со своїм опитом. А лінива рука чоловіка робить його бідним, а рука прилежних обагащає. Права рука наша робить над нами крест і робить нас багатими, щоб ми були способні, захистившись силою Божою, увидіти більше і увидіти дальше. Благословеніє на голові праведника, а уста беззаконних заградить лем насиліє. Іногда беззаконні люди начинають беззаконствувати, порушують власні закони і як будто би в безумстві роблять то открито. Конечно, їх до пори до времені не судять, потому же дана команда, дані темнички, як говорити. Удивительно, то, шо нас судять, оказалося, што одна методичка: усіх священників православних судити по іншій методиці. Приліпити 161 статтю, в котрій сказано, що якщо чоловік порушить рівноправіє другого, то він має бути кримінально покараний. Но в тій статті є одна загвоздка, яку судді ніяк не можуть обійти. Та стаття говорить, що один чоловік має бути, котрий має некий стан і ресурс, а другий має бути його подчинений, котрий буде жертва його діяній. Бо простий чоловік не може нарушити права другого чоловіка. Так значить, нужно, щоби нарушити ту статтю, треба хотя б один чоловік, котрий має силу нарушити права другого чоловіка. Так от нас, священників, судять, що ми порушили права всього українського народу, бо нібито ми забороняли українському народу переходити на новий календар. Конечно, тут правосудіє абсолютно відсутнє. А доводи, а пострадавших нема. Іногда приведуть одного свідка, котрий каже: «Бо от мене оскорбило, бо він казав». Православні християни канонічної церкви, коли слухають проповіді людей, раскольників, да там кожен день чують кримінал в адрес свій, погрози. Но ніхто з православних не йде давати в суд тих священників, котрі говорять протів нас або протів чиновників. Почому? Ну, що зробити, такий світ. Утратили віру в Бога, утратили зрєніє. Що робити? Но вот в наших судах нас судять люди другої віри, бо їм не любиться наша проповідь. Но ведь це не основаніє судити. А якщо кажуть, що їхнє релігійне переконання дуже образливо, покажи його. Де мож пощупати твоє релігійне переконання? За релігійне переконання лиш судили в совєтське время комуністи, і більше ніхто в світі. Європа з того сміється давно. Америка сміється з того давно. Як ти можеш доказати, що твоє релігійне почуття нарушили? Да твоє релігійне почуття — то самоє сокровенноє в серцю. І ми кажемо: скілько б у наш адрес не говорили, наше релігійне настояще почуття не мож образити, бо то віра в Бога, вона дає нам силу легенько всьо прощати. Іногда даже на тих клеветників молитися, щоб їм Бог простив за їхні неосторожні вираження і кроки. Вот почому і пам'ять праведника пребиває благословенна. Хто ходить в непорочності, ходить безопасно. А от хто превращає свої путі на путі злоби, агресії, гоненія на других, той буде неумолимо наказаний, ібо Бог просить ніколи не робити помсту над людьми. Но всегда помни: дай місто гніву Божому. Тогда в такому случаю ти стаєш не суддя своїх опонентів або нападників, а начинаєш бути способним молитися за них. І ще в завершення каже нині мудрий Соломон: хто хранить наставленіє своїх батьків, церкви, своїх духовників, тот стоїть на путі жизні. А отвергающий такий путь пропаде. А ще й отвергающий обличенія, коли тобі подсказали: ти йдеш неправильним путьом. У нас в руках компас Божий, Євангеліє Христово. Ми йдемо путьом Христовим, причом тим путьом, котрим святі отці наші православні пройшли вже опитно і розписали усі його плюси і деякі ті опасності, на котрі чекають на тому путьові. І ми здатні і другим казати: ви неправильним путьом ідете. Се не образа сказати, що в нашій церкві є спасеніє, а в других не знаємо. Возможно, і не є спасеніє. Се не є образа, се наше є право подсказати: не йдіте в тупик. Вертайтеся на цей путь, який веде у Царство Божоє. І лиш так поступаєме, ми й туй діти Божі, котрі стараються бути в першу очередь добрими послідовниками своїх батьків, батьківської віри, наставлення святих отців, і особливо, коли нам говорять: якої ви віри? Да вся наша релігія православна, наша культура православна є кирило-мефодіївська і вообще є образом некої восточної православної цивілізації, котра починаєся у нас в Карпатах, іль точніше під Карпатами, починаючи із Моравії древньої. Боже, благослови наших людей. Ми ведь живеме на тій території, котра колись була Велика Моравія, великоє славянськоє королевство. І ми тепер в Європі одні з самих точних і зберігших тот дух і віру, і ще й язик церковнославянський, кирило-мефодіївський, котрий майже рівний нашому розговорному язику русинів, жителів Закарпаття. Ми й туй діти Божі, добротні громадяни своєї країни. Причом у нас було вже п'ять країн, і в кожній країні ми показали, що ми єсме державообразуючий народ. І сьогодні кажемо: Боже, благослови нашу владу і воїнство, благослови всіх тих, котрі нас неуважительно до нас относяться. Ми не обіжаємося. І скажемо всім: наші релігійні почуття не мож образити, бо вони не ображаємі, вони внутрі в серцю. Як і Біблія пише, Бог поругаємий не биваєт, сам Бог не є поругаємий. Що Бог сіє, той пожне. А значить, коли нас судять за порушення якоїсь рівноправності міфічної чи якусь образу релігійних почуттів, це є казка про білого бичка. Це є казка ниже по рівню обикновенних сільських обманщиць і брехачок. І це недостойно було би всякому мати правосудію. І ти, Божа Мати, бережи нас у вірі, бо лиш так поступаємо, діти Божі, громадяни добрі, і віримо, що громадяни і небесного Єрусалима, Царства Божого. Аминь. Христос посреди нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Именем Господним, высокопреосвященнейший владыко, благослови. Боже, ущедри ны, благослови ны, просвети лице Твое на ны и помилуй ны. Аминь. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Боже, очисти мя грешнаго. Боже, очисти мя. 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 Боже, очисти мя, помилуй мя. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился еси зело, во исповедание и в велелепоту облеклся еси. Одеяйся светом, яко ризою, простираяй небо, яко кожу, покрываяй водами превыспренняя Своя, полагаяй облаки на восхождение Свое, ходяй на крилу ветреню. Творяй ангелы Своя духи и слуги Своя пламень огненный. Основаяй землю на тверди ея, не преклонится в век века. Бездна, яко риза, одеяние ея, на горах станут воды. От запрещения Твоего побегнут, от гласа грома Твоего убоятся. Восходят горы, нисходят поля в место, еже основал еси им. Предел положил еси, егоже не прейдут, ниже обратятся покрыти землю. Посылаяй источники в дебрех, посреде гор пройдут воды. Напаяют вся звери сельныя, ждут онагри в жажду свою. На тых птицы небесныя привитают, от среды камения дадят глас. Напаяяй горы от превыспренних Своих, от плода дел Твоих насытится земля. Прозябаяй траву скотом и злак на службу человеком, извести хлеб от земли. И вино веселит сердце человека, умастити лице елеем, и хлеб сердце человека укрепит. Насытятся древа польская, кедри ливанстии, ихже еси насадил. Тамо птицы вогнездятся, еродиево жилище предводительствует ими. Горы высокия еленем, камень прибежище заяцем. Сотворил есть луну во времена, солнце позна запад свой. Положил еси тьму, и бысть нощь, в нейже пройдут вси зверие дубравнии, скимни рыкающии, восхитити и взыскати от Бога пищу себе. Возсия солнце, собрашася, в ложах своих лягут. Изыдет человек на дело свое, на делание свое до вечера. Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси, исполнися земля твари Твоея. Сие море великое и пространное, тамо гади, ихже несть числа, животная малая с великими, тамо корабли преплавают, змий сей, егоже создал еси ругатися ему. Вся к Тебе чают, дати пищу им во благо время. Давшу Тебе им, соберут, отверзшу Тебе руку, всяческая исполнятся благости, отвращшу же Тебе лице, возмятутся, отымеши дух их, исчезнут и в персть свою возвратятся. Послеши Духа Твоего, и созиждутся, обновиши лице земли. Буди слава Господня во веки, возвеселится Господь о делех Своих. Призираяй на землю, творяй ю трястися, прикасаяйся горам, и дымятся. Воспою Господеви в животе моем, пою Богу моему, дондеже есмь. Да усладится Ему беседа моя, аз же возвеселюся о Господе. Да исчезнут грешницы от земли и беззаконницы, якоже не быти им. Благослови, душе моя, Господа. Солнце позна запад свой, положил еси тьму, и бысть нощь. Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем, с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. Господи, помилуй. О господине, отце нашем Блаженнейшем митрополите Онуфрии и господине нашем Высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся. Господи, помилуй. О богохранимей стране нашей, властех и воинстве Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем и о святем храме, всяком граде и стране, и верою живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся. Господи, помилуй. О Избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Рех: сохраню пути моя, еже не согрешити ми языком моим. Положих устом моим хранило, внегда востати грешному предо мною. Онемех и смирихся, и умолчах от благ, и болезнь моя обновися. Согреяся сердце мое во мне, и в поучении моем разгорится огнь. Глаголах языком моим: скажи ми, Господи, кончину мою и число дней моих, кое есть, да разумею, что лишаюся аз? Се, пяди положил еси дни моя, и состав мой яко ничтоже пред Тобою, обаче всяческая суета всяк человек живый. Убо образом ходит человек, обаче всуе мятется, сокровиществует, и не весть, кому соберет я. И ныне кто терпение мое, не Господь ли? Состав мой Тебе есть. От всех беззаконий моих избави мя, поношение безумному дал мя еси. Онемех и не отверзох уст моих, яко Ты сотворил еси. Отстави от мене раны Твоя, от крепости бо руки Твоея аз исчезох. В обличениих о беззаконии наказал еси человека и истаял еси яко паучину душу его, обаче всуе всяк человек. Услыши молитву мою, Господи, и моление мое внуши, слез моих не премолчи, яко пресельник аз есмь у Тебе и пришлец, якоже вси отцы мои. Ослаби ми, да почию, прежде даже не отыду, и ктому не буду. Терпя потерпех Господа, и внят ми, и услыша молитву мою. Возведе мя от рова страстей и от брения тины, и постави на камени нозе мои, и исправи стопы моя, вложи во уста моя песнь нову, пение Богу нашему. Узрят мнози, убоятся, уповают на Господа. Блажен муж, емуже есть имя Господне упование, и не призре в суеты и неистовления ложная. Многа сотворил еси Ты, Господи Боже мой, чудеса Твоя, помышлением Твоим несть кто уподобится Тебе. Возвестих и глаголах, умножишася паче числа. Жертвы и приношения не восхотел еси, тело же свершил ми еси, всесожжений, о гресе не взыскал еси. Тогда рех: се, прииду, во главизне книжне писано есть о мне. Еже сотворити волю Твою, Боже мой, восхотех, и закон Твой посреде чрева моего. Благовестих правду в церкви велицей, се, устнам моим не возбраню, Господи, Ты разумел еси. Правду Твою не скрых в сердце моем, истину Твою, спасение Твое рех, не скрых милость Твою, истину Твою от сонма многа. Ты же, Господи, не удали щедрот Твоих от мене, милость Твоя, истина Твоя выну да заступите мя. Яко одержаша мя злая, имже несть числа, постигоша мя беззакония моя, и не возмогох зрети, умножишася паче влас главы моея, сердце мое остави мя. Благоволи, Господи, избавити мя, Господи, во еже помощи ми вонми. Да постыдятся, посрамятся вкупе ищущии душу мою изъяти ю, да возвратятся вспять и постыдятся хотящии ми злая. Да приимут абие студ свой глаголющии ми: благоже, благоже. Да возрадуются, возвеселятся Тебе вси ищущии Тебе, Господи, и да рекут выну: да возвеличится Господь, любящии спасение Твое. Аз же нищ есмь и убог, Господь попечется о мне. Помощник мой, Защититель мой еси Ты, Господи Боже мой, не закосни. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Блажен разумеваяй на нища и убога, в день лют избавит его Господь. Господь да сохранит его и живит его, и да ублажит его на земли, и да не предаст его в руки врагов его. Господь да поможет ему на одре болезни его, все ложе его обратил еси в болезни его. Аз рех: Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреших Ти. Врази мои реша мне злая: когда умрет и погибнет имя его? И вхождаше видети, всуе глаголаше сердце его, собра беззаконие себе, исхождаше вон и глаголаше вкупе. На мя шептаху вси врази мои, на мя помышляху злая мне. Слово законопреступное возложиша на мя: егда спяй не приложит воскреснути? Ибо человек мира моего, на негоже уповах, ядый хлебы моя, возвеличи на мя без запинания. Ты же, Господи, помилуй мя и восстави мя, и воздам им. В сем познах, яко восхотех мя еси, яко не возрадуется враг мой о мне. Мене же за незлобие приял и утвердил мя еси пред Тобою в век. Благословен Господь Бог Израиля от века и до века: буди, буди. Имже образом желает елень на источницы водныя, сице желает душа моя к Тебе, Боже. Возжада душа моя к Богу крепкому, живому: когда прииду и явлюся лицу Божию? Быша слезы моя мне хлеб день и нощь, внегда глаголатися мне на всяк день: где есть Бог твой? Сия помянух и излиях на мя душу мою, яко пройду в место селения дивна, даже до дому Божия, во гласе радования, исповедания, шума празднующаго. Вскую прискорбна еси, душе моя? Вскую смущаеши мя? Уповай на Бога, яко исповемся Ему, спасение лица моего и Бог мой. Ко мне самому душа моя смятеся: сего ради помянух Тя от земли Иордански и Ермониимски, от горы малыя. Бездна бездну призывает во гласе хлябий Твоих, вся высоты Твоя и волны Твоя на мне приидоша. В день заповесть Господь милость Свою, и нощию песнь Его от мене, молитва Богу живота моего. Реку Богу: Заступник мой еси, почто мя забыл еси? И вскую сетуя хожду, внегда оскорбляет враг? Внегда сокрушатися костем моим, поношаху ми врази мои, внегда глаголати им мне на всяк день: где есть Бог твой? Вскую прискорбна еси, душе моя? Вскую смущаеши мя? Уповай на Бога, яко исповемся Ему, спасение лица моего и Бог мой. Суди ми, Боже, и рассуди прю мою, от языка непреподобна, от человека неправедна, льстива избави мя. Зане Ты еси, Боже, крепость моя, вскую отринул мя еси? Вскую сетуя хожду, внегда оскорбляет враг? Посли свет Твой и истину Твою, та мя настависта и введоста мя в гору святую Твою и в селения Твоя. И вниду к жертвеннику Божию, к Богу веселящемуся юность мою. Исповемся Тебе в гуслех, Боже, Боже мой. Вскую прискорбна еси, душе моя? Вскую смущаеши мя? Уповай на Бога, яко исповемся Ему, спасение лица моего и Бог мой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Боже, ушима нашими услышахом, и отцы наши возвестиша нам дело, еже соделал еси во днех их, во днех древних. Рука Твоя языки потреби, и насадил еси я, озлобил еси люди и изгнал еси я. Не бо мечем своим наследиша землю, и мышца их не спасе их, но десница Твоя и просвещение лица Твоего, яко благоволил еси в них. Ты еси Сам Царь мой и Бог мой, заповедаяй спасения Иаковля. О Тебе враги наша избодем роги, о имени Твоем уничижим восстающия на ны. Не на лук бо мой уповаю, и меч мой не спасет мене. Спасл бо еси нас от стужающих нам и ненавидящих нас посрамил еси. О Бозе похвалимся весь день и о имени Твоем исповемся в век. Ныне же отринул еси и посрамил еси нас, и не изыдеши, Боже, в силах наших. Возвратил еси нас вспять при вразех наших, ненавидящии нас расхищаху себе. Дал еси нас яко овцы снеди, во языцех рассеял ны еси. Отдал еси люди Твоя без цены, и не бе множество в восклицаниих наших. Положил еси нас поношение соседом нашим, подражнение, поругание сущим окрест нас. Положил еси нас в притчу во языцех, покивание главы в людех. Весь день срам мой предо мною есть, и студ лица моего покры мя, от гласа поношающаго, клеветающаго, от лица вражия, изгонящаго. Сия вся приидоша на ны, и не забыхом Тебе, и не неправдовахом в завете Твоем. И не отступи вспять сердце наше, и уклонил еси стези наша от пути Твоего, яко смирил еси нас на месте озлобления, и прикры ны сень смертная. Аще забыхом имя Бога нашего и аще воздехом руце наша к богу чуждему, не Бог ли взыщет сих? Той бо весть тайная сердца. Зане Тебе ради умерщвляемся весь день, вменихомся яко овцы заколения. Востани, вскую спиши, Господи? Воскресни и не отрини до конца. Вскую лице Твое отвращаеши? Забываеши нищету нашу и скорбь нашу? Яко смирихся в персть душа наша, прильпе земли утроба наша. Воскресни, Господи, помози нам и избави нас имени ради Твоего. Отрыгну сердце мое слово благо, глаголю аз дела моя цареви, язык мой трость книжника скорописца. Красен добротою паче сынов человеческих, излияся благодать во устех Твоих, сего ради благослови Тя Бог во век. Препояши меч Твой по бедре Твоей, Сильне, красотою Твоею и добротою Твоею, и наляцы, и успевай, и царствуй истины ради, и кротости, и правды, и наставит Тя дивно десница Твоя. Стрелы Твоя изощрены, Сильне, людие под Тобою падут в сердце враг царевых. Престол Твой, Боже, во век века. Жезл правости, жезл царствия Твоего. Возлюбил еси правду и возненавидел еси беззаконие, сего ради помаза Тя, Боже, Бог Твой елеем радости паче причастник Твоих. Смирна и стакти и касия от риз Твоих, от тяжестей слоновых, из нихже возвеселиша Тя. Дщери царей в чести Твоей, предста Царица одесную Тебе, в ризах позлащенных одеяна, преиспещрена. Слыши, дщи, и виждь, и приклони ухо Твое, и забуди люди Твоя и дом отца Твоего. И возжелает Царь доброты Твоея, зане Той есть Господь Твой, и поклонишися Ему. И дщи Тирова с дары, лицу Твоему помолятся богатии людстии. Вся слава дщере Царевы внутрь, рясны златыми одеяна и преиспещрена. Приведутся Царю девы вслед ея, искренния ея приведутся Тебе, приведутся в веселии и радовании, введутся в храм Царев. Вместо отец Твоих быша сынове Твои, поставиши я князи по всей земли. Помяну имя Твое во всяком роде и роде. Сего ради людие исповедятся Тебе во век и во век века. Бог нам прибежище и сила, помощник в скорбех, обретших ны зело. Сего ради не убоимся, внегда смущается земля и прелагаются горы в сердца морская. Возшумеша и смятошася воды их, смятошася горы крепостию Его. Речная устремления веселят град Божий, освятил есть селение Свое Вышний. Бог посреде его, и не подвижится, поможет ему Бог утро заутра. Смятошася языцы, уклонишася царствия, даде глас Свой Вышний, подвижеся земля. Господь сил с нами, Заступник наш Бог Иаковль. Приидите и видите дела Божия, яже положи чудеса на земли. Отъемля брани до конец земли, лук сокрушит и сломит оружие, и щиты сожжет огнем. Упразднитеся и разумейте, яко Аз есмь Бог, вознесуся во языцех, вознесуся на земли. Господь сил с нами, Заступник наш Бог Иаковль. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твоя держава, и Твое царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя. Услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое в словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, с человеки делающими беззаконие, и не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея. Яко еще и молитва моя во благоволениих их. Пожерты быша при камени судии их, услышатся глаголи мои, яко возмогоша. Яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аде. Яко к Тебе, Господи, Господи, очи мои, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся. Пролию пред Ним моление мое, печаль мою пред Ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моему, и Ты познал еси стези моя. На пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне. Сматрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене. Погибе бегство от мене, и несть взыскаяй душу мою. Воззвах к Тебе, Господи, рех: Ты еси упование мое, часть моя еси на земли живых. Вонми молению моему, яко смирихся зело, избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Из глубины воззвах к Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Да будут уши Твои внемлюще гласу моления моего. Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит? Яко у Тебе очищение есть. Спасе, истинная сладосте, горькия Мерры древле воды усладивый, образом тогда древа Божественнаго Креста, простерся на нем, якоже благоволил еси, желчи же вкусил еси, в ребра прободен, из нихже миру вода излияся оставления, на обновление земнаго смешения. Темже славословим Твою неизреченную силу и молимся: подаждь нам страх Твой, Господи, во время пощения, и прощение согрешений, и велию милость. Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя в слово Твое, упова душа моя на Господа. Слове, прострыйся на кресте, собираяй далече отстоящия от Тебе, вознеси помышления моя от гноя страстей, добродетельми всяческими обогати, подавая сердцу моему чистейший страх Твой и души моей совершенную любовь, плотския мя любве отсецающую, яко да воздержанием Тебе, молитвою и молением в настоящия дни угожду, и узрю Твой светлый день воскресения, приемля велию милость. От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа. Третию честных постов седмицу, Христе Слове, прешедших, древо живоноснаго креста Твоего видети сподоби нас, и честне поклонитися, и пети по достоянию, и славити державу Твою, воспети страсти Твоя, предварити славное чисте и святое воскресение, Пасху тайную, еюже Адам паки вниде в рай. Яко у Господа милость, и многое у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его. Блаженства сущаго паче ума желая, вменил еси, чудне, пищу воздержание, нищету богатство, нестяжание имение обильно, и благославие смирение, темже и желание еже по разуму получил еси, в скиниях водворяяся святых, Василие. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси людие. Течение воздержания непреложно совершил еси и веру соблюл еси, темже и венцем украсился еси, отче, правды, егоже тебе уготова Христос, по достоянию подаваяй возмездия и почести даруя, и болезней воздаяния. Егоже моли, богодухновенне, спасти души наша. Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает во век. Всякое сладострастие, порабощая тело твое, отвергл еси, богомудре, огорчевая чувство воздержания болезньми и жестокопребываньми, терпением же напастей и пожданием обстояний, имиже безконечное приемлеши наслаждение, и сладость непреемную, и радость неизглаголанную. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Распинаема Христа Человеколюбца видящи Пречистая, и ребра ископоваема копием, плачущи вопияше: что сие, Сыне Мой? Что Ти безблагодатнии людие воздаша, за яже сотворил еси добрая им, и тщишися безчадствовати Мя, Вселюбезнейший? Удивляюся, Благоутробне, Твоему вольному распятию. Святых и святая славы бессмертного Отца Небесного, святого блаженного Иисуса Христа, пришедшего на запад солнца, видевшего свет вечерний, поем Отца, Сына и Святого Духа Бога, достоин еси во все времена пить быты гласы преподобным, Сыне Божий живот даяй, тем же мир тя славит. Вонмем. Мир всем. Премудрость, вонмем. Прокимен, глас шестый: Помилуй мя, Боже, яко попра мя человек. Помилуй мя, Боже, яко попра мя человек. Попраша мя врази мои весь день. Помилуй мя, Боже, яко попра мя человек. Помилуй мя, Боже, яко попра мя человек. Бытия чтение. Бысть в 600-е лето в житии Ноеве, втораго месяца, в 27-й день месяца, в день той разверзошася вси источницы бездны, и хляби небесныя отверзошася. И бысть дождь на землю 40 дней и 40 нощей. В день той вниде Ное, Сим, Хам и Иафеф, сынове Ноевы, и жена Ноева, и три жены сынов его с ним в ковчег, и вси зверие земстии по роду, и вси скоти по роду, и всякий гад, движущийся на земли, по роду, и всякая птица пернатая по роду своему. Внидоша к Ною в ковчег два два, мужеский пол и женский, от всякия плоти, в нейже есть дух животный. И входящия мужеский пол и женский от всякия плоти внидоша к Ною в ковчег, якоже заповеда Господь Бог Ною. И затвори Господь Бог ковчег отвне его. И бысть потоп 40 дней, 40 нощей на земли. И умножися вода, и взя ковчег, и возвысися от земли. И возмогаше вода, и умножашеся зело на земли, и ношашеся ковчег верху воды. Вода же возмогаше зело, зело на земли, и покры вся горы высокия, яже бяху под небесем. 15 лактей горе возвысися вода и покры вся горы высокия. И умре всякая плоть, движущаяся по земли, птиц и скотов и зверей, и всякий гад, движущийся на земли, и всякий человек. И вся, елика имут дыхание жизни, и все, еже бе на суши, умре. И потребися всякое востание, еже бяше на лице всея земли, от человека даже до скота, и гадов, и птиц небесных, и потребишася от земли, и оста Ное един, и иже с ним в ковчезе. И возвысися вода над землею дней 150. И помяну Бог Ноя, и вся звери, и вся скоты, и вся птицы, и вся гады пресмыкающияся, елика беху с ним в ковчезе. И наведе Бог дух на землю, и преста вода. И заключишася источницы бездны и хляби небесные, и удержася дождь от небесе. И вспять пойде вода, идущая от земли, и умаляшеся вода по 150 днех. Прокимен, глас седьмый: Помилуй мя, Боже, помилуй мя, яко на Тя упова душа моя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя, яко на Тя упова душа моя. Яко на Тя упова душа моя, и на сень крилу Твоею надеюся. Помилуй мя, Боже, помилуй мя, яко на Тя упова душа моя. Яко на Тя упова душа моя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя, яко на Тя упова душа моя. Премудрость. Притчей чтение. Сын премудр веселит отца, сын же безумен печаль матери. Не пользует сокровище беззаконных, правда же избавит от смерти. Не убиет гладом Господь душу праведную, живот же нечестивых низвратит. Нищета мужа смиряет, руце же мужественных обогащаются. Сын наказан премудр будет, безумный же слугою употребится. Спасется от зноя сын разумный, ветротленен же бывает на жатве сын беззаконный. Благословение Господне на главе праведного, уста же нечестивых покрыет плач безвременный. Память праведных с похвалами, имя же нечестивых угасает. Премудр сердцем приимет заповеди, непокровенный же устнами остроптевая запнется. Иже ходит просто, ходит надеяся, развращаяй же пути свои познан будет. Намизаяй оком с лестию собирает мужем печали, обличаяй же со дерзновением миротворит. Источник жизни в руце праведного, уста же нечестивого покрыет пагуба. Ненависть воздвизает распрю, всех же нелюбопрительных покрывает любовь. Иже от устен произносит премудрость, жезлом биет мужа безсердечна. Премудрии скрыют чувства, уста же продерзанного приближаются сокрушению. Стяжание богатых град тверд, сокрушение же нечестивых нищета. Дела праведных живот творят, плодове же нечестивых грехи. Пути жизни хранит наказание, наказанием же необличенный заблуждает. Покрывает вражду устне правые, износящие же укоризну безумнейшие суть. От многословия не избежиши греха, щадяй же устне разумен будеши. Сребро разжжено язык праведного, сердце же нечестивого исчезнет. Устне праведных ведят высокая, безумнии же в скудости скончаваются. Благословение Господне на главе праведного, сие обогащает, и не имать приложитися ему печаль в сердце. Сподоби, Господи, в вечер сей без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи, Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Владыко, вразуми мя оправданием Твоим. Благословен еси, Святый, просвети мя оправдании Твоими. Господи, милость Твоя вовек, дел руку Твоею не презри. Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение, Тебе слава подобает, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Исполним вечернюю молитву нашу Господеви. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрешна у Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ телес наших Господа просим. Подай, Господи. Прощение грехов и прегрешений наших Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезным душам нашим и мира мирови у Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире покаянии скончати у Господа просим. Подай, Господи. Христианские кончины живота нашего безболезненны, непостыдны, мирны и добра ответа на страшном судищи Христове просим. Подай, Господи. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко благ и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Главы наша Господеви приклоним. Тебе, Господи. Буди держава царствия благословена и препрославлена, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. На древе крестнем обешена жизнь еси, Христе Боже, оживи мою душу, умерщвленную прегрешеньми, и да не всеконечно погибнути оставиши Твое овча. Пастырю добрый, отступих от Твоих заповедей, и безгрешия богатство, еже даровал ми еси, расточих грехолюбным произволением, растлих же и омерзихся в блудных начинаниях, но обнови мя, к покаянию привлек, едине многомилостиве. К Тебе возведох очи мои, живущему на небеси. Се, яко очи раб в руку господий своих, яко очи рабыни в руку госпожи своея, тако очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны. На древе крестнем обешена жизнь сый, Христе Боже, оживи мою душу, умерщвленную прегрешеньми, и да не всеконечно погибнути оставиши Твое овча, Пастырю добрый, отступих от Твоих заповедей, и безгрешия богатство, еже даровал ми еси, расточих грехолюбным произволением, растлех же и омерзихся в блудных начинаниих, но обнови мя, к покаянию привлек, едине Многомилостиве. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых. Мученицы Твои, Господи, не отвергошася Тебе, ни отступиша от заповедей Твоих, тех молитвами помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Видящи Тя распинаема, Христе, Тебе рождшая вопияше: что странное, еже вижду, таинство, Сыне мой? Како на древе умираеши, плотию повешен, жизни Подателю? Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему, с миром. Яко видеста очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с Тобою. Благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Крестителю Христов, всех нас помяни, да избавимся от беззаконий наших, тебе бо дадеся благодать молитися за ны. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молите за ны, святии апостоли, святии вси, да избавимся от бед и скорбей, вас бо теплыя предстатели ко Спасу стяжахом. Под Твое благоутробие прибегаем, Богородице, моления наша не презри во обстоянии, но от бед избави ны, едина Чистая, едина Благословенная. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Именем Господним, высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Сый благословен Христос Бог наш, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Небесный Царю, веру утверди, языки укроти, мир умири, святый храм сей добре сохрани, прежде отшедшия отцы и братию нашу в селениих праведных учини, и нас в покаянии и исповедании приими, яко Благий Человеколюбец. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения, любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Боже, очисти мя, грешнаго. Боже, очисти мя, грешнаго. Боже, очисти мя, грешнаго. Боже, очисти мя, грешнаго. Боже, очисти мя. Боже, очисти мя. Боже, очисти мя. Боже, очисти мя, грешнаго. Боже, очисти мя, грешнаго. Боже, очисти мя, грешнаго. Боже, очисти мя, грешнаго, и помилуй мя. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения, любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас; Господи, очисти грехи наша; Владыко, прости беззакония наша; Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всесвятая Троице, единосущная державо, нераздельное Царство, всех благих вина, благоволи же и о мне грешнем, утверди, вразуми сердце мое, всю мою отыми скверну, просвети мою мысль, да выну славлю, пою и покланяюся, глаголю: Един Свят, един Господь Иисус Христос, в славу Бога Отца. Аминь. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благословлю Господа на всякое время, выну хвала Его во устех моих. О Господе похвалится душа моя, да услышат кротции и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, вознесем имя Его вкупе. Взысках Господа, и услыша мя, и от всех скорбей моих избави мя. Приступите к Нему и просветитеся, и лица ваша не постыдятся. Сей нищий воззва, и Господь услыша и, и от всех скорбей его спасе и. Ополчится Ангел Господень окрест боящихся Его и избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь, блажен муж, иже уповает Нань. Бойтеся Господа, вси святии Его, яко несть лишения боящимся Его. Богатии обнищаша и взалкаша, взыскающии же Господа не лишатся всякаго блага. Приидите, чада, послушайте мене, страху Господню научу вас. Кто есть человек хотяй живот, любяй дни видети благи? Удержи язык твой от зла, и устне твои, еже не глаголати льсти. Уклонися от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени и. Очи Господни на праведныя, и уши Его в молитву их. Лице же Господне на творящия злая, еже потребити от земли память их. Воззваша праведнии, и Господь услыша их, и от всех скорбей их избави их. Близ Господь сокрушенных сердцем, и смиренныя духом спасет. Многи скорби праведным, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящии праведнаго прегрешат. Избавит Господь души раб Своих, и не прегрешат вси уповающии на Него. Премудрость. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную и Матерь Бога нашего. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Слава Тобі, Христе Боже, упование наше, слава Тобі. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, святых славных всехвальных апостолов и святых Кирилла и Мефодия, святителя Иоанна, святителя Досифея Угольского, Досифея Нишского, преподобных отец наших Иова и Алексия Карпаторусских, весь собор карпаторусских святых, преподобного Декаполита, преподобного Тита Печерского, воина, преподобного священника Тита Киево-Печерского, ихже и память совершаем, святых и праведных Богоотцев Иоакима и Анны, всех святых, помилует и спасет нас, яко Благ Человеколюбец. Спаси, Господи, всех за молитву. Завтра у нас рано літургія Преждеосвященных Даров, а вечором у 5 буде мати другий раз єлеопомазаніє. У суботу літургія Йоанна Златоустого, а у неділю праздник наш, Крестопоклонна неділя, поскільки Воздвиження Креста і Крестопоклонна неділя — то два однакові или похожі праздники. На ранній службі в неділю в 7:30 будемо починати сповідати, напевно, вже після 7-ї години, щоб на ранній службі всі наші люди могли посповідатися, причаститися, а вже на пізню літургію аби менше було сповідників, щоб ми вже май спокійно помолилися з нашим архієреєм. Несіть благословення в свої дома. Благословение Господне на вас, Того благодатию, человеколюбием, всегда, ныне и присно и во веки веков. Душе моя, душе моя, востани, что спиши? Конец приближается, имаши смутитися. Воспряни убо, да пощадит тя Христос Бог, везде сый и вся исполняяй.